Láspán Elle ja Klemmet Bieŋkka nieida. Juo. Ja mun áiggun veahá muitalit, mii leat meahcis bajásšaddan. Gal lei nu meahcci, ja doppe ii lean biilaluodda iige mihkkege. Ja lagamus rámbuvrii dat lei Mázii, lei 2 miilla dohko. Ja doppe mii vácciimet skuvllanai. Juo. Ja nu mii šattaimet vázzit dan 2 miilla. Na biktasat mat mis ledje, eai dat lean nu olu gal, muhto dat gal heastagerresis. Heasta lei. Juo, ja internáhtas mii oruimet. Gal orui nu lossat gal vuolgit ruovttus eret. Mii leat hárjánan eadni guvlui, eadni lei nu divrras ahte, ja doppe go skuvllas, ja ii beassan ruoktot ovdal go lea nohkan skuvla, dan mii gal diđiimet. Juo. Ja de Ja de, doppe lei husmora. Ja mii leimmet dieđusge meahcis bajásšaddan, mii leat hui njáikkut, na eat mii leat roahkkadat masage. Ja de go bođiimet skuvlii, muittán dan nu bures go mii čuoččuimet uvssa lahka ja gulaimet dan ahte mii galgat dárogiela hupmat. Na eat mii máhttán goit ovttage sáni dárogiela. Muhto go vánhemat gal máhtte, dat ovdal soađi, ja mii leat soađi áiggi, mun lean goit dalle riegádan, 41:s. Ja dalle lei soahti. Ja nu mii de, ja 1945 de nogai soahti. Dan gal muittán dan. Ja ii lean nu suohtas áigi bajásšaddat. Ja de go, ja mun ledjen 8-jahkásaš vai 9-jahkásaš go šadden de skuvlii. Ja boarráseamos oabbá dat álggii biigut go lei 15 jagi. Na dat gahčai mu ala, mun galggan eadni veahkehit. Ja lei hui dárbbašlaš. Ja de muittán dan go Risti galggai, Máret Biret de šattai de Mázii mannat. Ja nuoramus oabbá riegádii 1950:s, go mun vuosttaš jagi ledjen vázzán skuvlla. Ja ii dat lean jahkebeallege, gohčodedje jahkebeallin, muhto ii lean eambbo go 10 vahku dat skuvla. Ja de dálvvi ruovttus. Na vajálduhtten de sániid maid ledjen oahppan, mii humaimet ruovttus beare sámegiela. Ja mearri lei ahte mii galgat dárogiela hupmat. Dat lei dat ahte dat sámegiella galggai jávkadit eret. Ja man váivi dat lei gal go eat mii maidege. Muhto de ledje goit, Anders Eira lei oahpaheaddji maid, dat gal humai sámegiela. Muhto ii giige galgan hupmat. Ja orui nu váttis oahppatnai. Ja bajiloaivvi galgat oahppat nuppi beaivái leavssu. Ja mii geahččaleimmet pugget nu ahte mii galgat bajiloaivvi muitit. Ahte mii goit, maid mii leat obanassiige lohkan, man birra lea, go ii lean oktage mii muitala mii lea. No ja dat lei goit hui buorre dilli dieđusge gal. Muhto dat lei dat áigi go ledje hui olu dihkit, na. Nugo Heaikka Ánte dieppe namuhan maid, ahte man olu ledje dihkit. Ja meinne dan ahte dálumánáin ledje buoret biktasat go sis. Na mun in dieđe maid dat meinne dainna buoret, alddiineaset ledje dorkkat. Ja de šadde sávdnjái guovtte vahku geahčen. No ja gal don dieđát ahte go dorka lea, gal dat laská eambbo dohko. De, no ja beare rivgut, mu oahpaheaddji lei doppe Sandefjordas eret, Lulli-Norggas. Ja dat sihte bliántta váldit gihtii, ii mun ipmir maid, dat bođii ja bijai gihtii ja álggii: galggat čállit. Ii dat mun goit máhte maiddege. Mun ledjen vissa gal nu čuorbi nai. No ja, ja de husmora gal lei buorre risttalaš, risttalaš oahppu gal lei doppe. De mun goit dovden dan ahte ja mun liikojin lávlut ja lávlluhii borran, go mii leimmet boradan ja eahkes ja lávlluhii min lávlagiid ja mii lávlluimet hui olu. Nu mii oahpaimet lávlut nai. Ja mun nu liikojin lávlumii. Ja, ja de šattai ruovttus nai bealkkahallat váhnemiin. Ja mun ledjen hui árgi dien bealkkahallamis, hui dávjá bealkkahallen mu. No ja, ja mun ballen bealkkahallamis ja mun geahččaledjen nu bures go sáhtán bargat ja veahkehit váhnemiid. Ja de, ja go giđđa šattai ahte giđđaskuvla dan vuosttaš jagi, dat lea gávcci vahku galgá giđđat vázzit. Na váivat gal lei vuolgit vuohon, dál lea ruovttus leamašan ja na, dat dál eadni lohká, son ii liiko helle. Iigo dat galgga ruovttus orrut veahkehallat su. Na, ii mun šaddan dan skuvlii vuolgit, mun ledjen gávcci vahku eret. Dat manne skuvlii eará, ii dan jagi gal lean mihkkege. Ii ožžon maiddege nu ahte eambbo go ledjen eret, de mun ledjen eret. Mun massen dan oahpu, dan gávcci vahku. Galggan ruovttus bargat. Dat lei Leanne Rávdná unni. Dat lea 1950 diekko birrasii. Ja dat han de, ja dat lei ain ahte skuvlaolmmái, ja go eat boađe dan vuosttaš beaivvi de skuvlii, de doskkai mánáid, manne eat boađe ja, muhto ii váhnemiin gal, muhto daid mánáid. Ja de ain sivahallat fas daid mánáid, manne eat boađe. Juo. Leiddi gal buohcci vai mo dat lei. Ii dat šaddan, ii dalle lean ain nu presis mihkkege. No ja, ja de muittán gal lei buorre dille skuvllas. Mun gal in sáhte láitit skuvlla. Doppe mii gárvves borramušas smørriimet láibešivvat ja muittán vel dan ain ahte nuppi láibešivva lahkasii vuostá ja nuppi sii syltetøy. Juo. Ja de eahkes gal lei dušše vuodjaláibi. Ja dat lei revdnamálle juhka. Juo, dat gal lei buorre maid. Mielki gal ii lean dan mális, dat lei, muhto dat lei goit. Mun láven jurddašit ahte mo váhnemat spárijedje dan botta go skuvlla vácciimet. Na spárijedje borramuša olu. Ja dan barggu maid, muhto de gal lei maid váivi go mánát šaddet mannat guhkás eret váhnemiin eret. Ja de oainnat de, ja nu šaddá nu amas ruoktu nai go lea eret leamašan. Dat manná máŋga, na gal lea vahku goit manná, dal dat dohkkeha fas ahte dat lea ruoktu. Dat orru nu amas fas, amasnuvvan fas. Ja nu dat lei. Ja mis lei sotnabeaiskuvla. Mázes sotnabeaiskuvla bargit ledje moadde. Lemet Máret lávii ja Ristiinna áhkku. Dat ledje dat. Ja de oainnat de, ja go dat dolle sotnabeaiskuvlla, dat dolle sotnabeaiskuvlla lea go ii leat girku Mázes. Ja go girku lei, de husmora lohká: Dat dál mii galgat girkui, ahte doalvvui min girkui. Juo. Ja de muittán dan ahte go girku lei, mun hui dárkilit čuvvon mielde muhtumin dat. Ja de lei go bohtet dat, dat lei beassan rihppaide mannat, fertege čállit iežas nama, ahte sii áigut rihppaid váldit, doppe lea báhppa sakristiijas vuordimin. Dat čállit ja das dat dovddastii suttuid maid ja cealká suttuid ándagassii báhppa. Ja mun hui dárkilit čuvvon mielde, mun dávan jurddašin, vaikko ii lean go gávcci jahkásaš, buot čuvvon dat mielde ahte nie dat dahká. Dalle lei nie ahte manne ja ovtta áltárii ja čippos ja cealká suttuid, dat lea doppe, cealká de suttuid ándagassii doppe sákristiijas. Ja dat lei earáládje dalle go dál. Nu. Ja de ain go mii leat girkus geargan, boahtit internáhttii, de mii dat, ja gal dat lei, lávii nu buorre boradit. Go mii leimmet juo beanta buidon doppe. Na juo, buorre dilis. Ja álggos go boahtit, de mii gal, dieđusge leat vilges gávnnit, orru gal hui ártet, eat mii leat hárjánan vilges gávnniide ja dakkár. Ja de dihkkepulvvar, go velledii, borgá dušše. Dihkkepulvvar, na dihkit dat eai eale gal. No ja, nu dat ráinnasnuhtii. Ja de husmora lei ain go lea, jus unnán biktasat mánáin, de lea goaruhan gávttiid. Ja máŋggas atne luoikkasgávtti, internáhttagávtti. Nu ja, ja min eadni lei hui buorre duddjot, duddjot lávii ja mun in dieđe, mun jurddašan ahte lávejedje ahte jáffoseahkaid lávejedje, de dain dat gorro maid gávttiid. Ja mun jáhkán mus lei maid okta gákti mii lea gorrojuvvon, ain lea girjjis. Maid lea de. Juo. Muhto doppe oaččui luoikkasbiktasiid, dain main unnán ledje biktasat. Dat lei ain dat áigi dalle go soahti lei leamašan. Ja nu mii vácciimet dan skuvlla ja go ruoktot beassat, de mii gal leat nu ilus gal, dál mii fargga ruoktot beassat. Dat lei gal veahá guhkes áigi muhtumin. Ja de mun muittán go ahte juolgesuodji lea nu fuotni. Mun muittán go mus ledje ráigánan ja de hellodatlávvordat vel ráigánan čázehat. Ja mun in sáhte vázzit ja dat bohte geađggit čađa. Na dat lohká husmora: Na mo mii galgat? Mun lohken: Mun in dieđe gal mo. Mus lea goit stuorra ráigi čázehis. Ja de lohká: Gal son diehtá ráđi, maid jearrá Niillas Bireha. Nilsse, Niillas Bireha. Dat gal máhttá duokŋat. Juo, maid jearai husmora, iigo váldde duokŋat dan. Juo, dat gal duokŋat lei nu čeahpes nieida. Ja hui dakkár buorre olmmoš. Ja mun láven dien gal álohii muitit go nu bures duoŋai munnje, de mun bessen viehkat dego. No ja, na, de biktasat, ii dat leat nu, dan soađeáigge leamašan, ii dat leat ain nu buorre leamaš. Ja buorre áigi dál lea. Muhto nu dat bessen, goit ožžon juolgesujiid. Ja de nuppi jagi ges, nuppi jagi ges dakkár boares gummiskuova. Ja eadni válddii biejai ruodjasiid dasa ja giessat de. Na mun gal vázzen dego, veahá gal lávejedje mobbet gal mu dego. Mun duhten dasa. Ii dat leat nu. Nu ja, ja de muittán dan soađeáigge. Mun muittán juste mo lei dalle, mis lei njealječalmmat beana. Maid go lohke lea njealječalbmi. Ja lávii áigá gullat go olbmot, go duiskalaččat bohte čuoigga. Na han dal dieđusge bohte čuoigga. Na dat beana gal várskui miilla duohken. Álggii ciellat ja guldalit. Na bohte, dat ledje nu olu, mun in oba dieđege. Olles čora ja lei fáŋgaleaira ain dat Vuottašluobbalis. Ja doppe leat čuoigan de. Ja beana várskui midjiide ahte dat leat boahtime. Ja bohte ja dat lei eahketbealde maŋŋel gaskabeaivvi ja skábma vel. Na dál bohte, dál dat gal áigot idjadit. Na de manne návehii ja doppe láhtui ja muhtun siste viesus. Ja mun muittán go eadni áhči seaŋga lei. Moai Juhaniin, in dieđe gosa galge nohkkat, duiskalaččat heile visttán, oađenlanja, gámmárin mii gohčodit. Na velledan láhttái. Ja de go velledan láhttái ja bissut guoras, lohká duiskalaččat. Na dan maid gal muhtun máhttá, áhčči eadni dulkoba. Dál eat dárbbaš ballat go sii leat dás. Jus bohtet mat ruoššat dego mat, dakkár fáŋggat mat leat rømt, dál eat dárbbaš ballat, easka mii, moai Juhaniin ođiime seaŋgga vuolde, áhči eadni seaŋgga vuolde, dat lea miehtá dievva láhtti. Ja čoaskis maid, galbma viesut. Eai dat mahke lieggasat. Nu ja návehis dievva. Doppe gusaid luhtte ja ládus gos suoinnit, doppe idjadedje. Ja de gal dieđusge, na, nu mii leat nohkkan goit. Nu ja mun láven jurddašit naba jus dat seaŋga livččii gahččan vulos. Muhto dat ii gal dan dahkan gal, muhto nu mii náddaheimmet de. Ja go vel lohket ahte eat dárbbaš ballat go sii leat dás, easka mii ballat riektas, stuorra dáža ahte duiskalaččat dievva. Na dego sallit láhttis. Ja de vel lohket, ja bissut guoras, sii leat, dál eat dárbbaš, mii goit dárbbašan fáŋggain ballat goit, dat ii dahkan goassege maide. Ja bohte sivvádit. Nu, daidda gal lávii áhčči, na, biebmá, sihtá sisa boahtit daid fáŋggaid go dat oaidná dal. Ja de Ja de go iđit šattai de gal váldet ja mannet. Ja duiskalaččat ledje, de dat soalddáhat dat ledje alminnelig olbmot dat nai. Ja mun muittán daid mánáid, Ánte Lásse rohkki go lávii jearrat bum bum, njálgáid de lea. Bum bum. Ja dat han jo nu ohce lummain ja adde dat mánáide. Nu, juhke dat njálgáid. Nu, na dat gal fertejit han ja doaibmat, ii dien hearán bo dahkat nu, muhto kommanderejuvvo. Ain min eadni lei ja Lars Jakobsen Hætta maŋisboahtti ja áhčis lei maid Lásse namma. Ja dainna gohčodit Láspánin. Nu dat lei ain buddestatnamma. Nu ja eadni ii duostan olus hupmat risttalašvuođa, go ain lohke ahte dat leat nervesvake dat mat oskot. Ii lei. Ja nu lea otná dan beaivvi maid. Ahte vaikko lea agálaš eallima váldán vuostá, dat ii duostan risttalašvuođa hupmat. Muhto go moai etniin láviime nu guovttá báhcit, na de moai gal lávlo ovttas ja rohkadalle ovttas. Dalle mun ledjen nieiddaš. Muhto go eambbo olbmot, ii eadni dan maid. Ain dat lei juo cielahallojuvvon dan, ahte go mat Ipmilii oskot, dat leat nervesvake olbmot. Ja vaikko manin cilledit. Nu, garra oskkolažžan ja vaikko lei duohta. Duohtavuođa siste dat lea eallán. Dat lei geain nu badjelgehččojuvvon dat. Oba sohka. Divt mu váccoliituinna, ráhkis Jesus láide mu, vuoiŋŋat bokte don mu čoavdda. Divt mu álot váccoliituinna, dávjá mun hui heitto lean. Fámut fas oaččon dus, don mu ruhkus gulat, Jesus. Divt mu álot váccoliituinna. Na, nie dat lei dat dan áiggi. Muhto gal dat dál fuomášan mo dat lea leamašan. Ahte ii lean dat de duššás. Ja mu máttaráddjá dat jorgalii go fáŋgan šadde, dat jorgalii Biibbala sámegillii. Juoga buorre gal bođii dies nai. Ja lea go leamašan, dat lea anus leamašan dat Biibbal goit. Ja dat gal šattai, ja dat oaččui gudni, priisa vai manin mun galggan dadjat. Juo, ja dál dat gal leat fuomášan mii lea leamašan ja dat lea, dat han lea leamašan oahpaheaddjin ja veahkkin dáppe Guovdageainnus maŋŋil go. Ja na, oaččui, mun in muitte galle máná ledje, ledje okta nieida, muhto gal jámii. Ja nu lea dat sohka cielahallojuvvon, heila sohka. Muhto dat mun gal lean movttet, muhto eadni šaddan gal diehtit ja gullat dan. Muittán go eadni lávii oažžut Samenes Venn. De dat go dan Lars Jakobsen Hætta birra čállui maid, dat nu muhtas gal nugo buori leat čállui. Maid dat ledje nu deddojuvvon dat olbmot. Juo. Ja de mun ferten lávlestit goalmmát vearssa. Máilbmi gal beahttá mu, muhto don mu várjalat. Golbma váivi de don das, dieid mu álot vátjolii duinna. Go mu eallin nohkadá, in šat maid doaimmat mun, mu luhtte vuoiŋŋastan, divtte mu álot vádjolit duinna. Dan lávlaga lea Marja Kemi jorgalan dan. Juo. Ja de, ja Gárgoluobbalis ledje johttisápmelaččat mat orro, mun in muitte gal, ledje máŋga viesu. Ja dan maid mun háliidan vel muitalit, mis lei hui buorre áhkku doppe maid mii gohčodeimmet Elle-áhkku. Ja dat lei risttalaš olmmoš dat. Ja de, ja go mu váhnemat manne Mázii. Ja de guđđe, dalle ánsvára guđđe, mun galggan biebmat omiid ja na čázi jo doaimmahit návehii, čázi, ahte juhke čázi gusat. Ja lei beare jogažis guoddit dan. Ja dál viellja lea ruovttus ja hal dan nogai vel láibi nai. Ja de, no mo mii galgat, dat jávke Mázes guhkit áiggi go galge. Eai galgan nu guhká, galge Máret Biret risttit. Na dál boahtá Elle-áhku Niillas, mii lávet gohčodit Elle-áhku Niillas, mii ledje beare Elle-áhku namas. No ja boahtá lohká, muitalan, láibi nogai. Ii ge dat boađe oastit, ii leat rámbuvra ge mihkkege. Ja gos bat dat ruđat livčče maid. Na jáfut dat gal, biebmu gal lea áittis, muhto de mun dál vižžen jáfuid, ja de in mun ipmirdan dan, galbma jáfut, dat lea ain buolaš maid. Na de dál dáiggi bidjat. Na Niillas lohká gal, son gal máhttá, beare dagat nugo son sihtá. Ja mun de bidjen dan, mii boađán galbma jáfut, na dat gal ii dat badjánan dat láibi. Dat šadde dego heaidná. Na muhto dat borre láibbi ja de boahtá Elláhkku, ain vuolgá geahččat mo mii birget. Dan áiggi lei nu, lei beroštupmi. Elláhkku boahtá, mun logan dasa, na nu garra láibi ja de láibbi maid mun ráhkadedjen, na dat gal lea juo nu dego lajut. Ja lohká Elláhkku, muhto dál don dagat nu go son sihtá. Na mun dál gal vižžen jáfuid liegganit. Ja hui liegga čázi bidjen ja Elláhkku neavvui ja de dál dat gal badjánii ge láibi, na dáigi, ja dál mun gal láibun, dál dat gal šattai láibi. Na dál dat gal besse bártnit boradit. Na, ja dat gal dohkkehedje mu ahte mun láibun. Ii 11-jahkásaš leat nu gievra, dieđusge dulbet gal. Muhto dat šadde go dat seaikka nu. Dan áiggi lei nu ahte ánsvára bidje hui olu dieid boarrásiid, særlig nieidamáná. Na, Iŋgá lei mannan áigá juo 15-jahkásažžan biigut. Dat ii orron, dat manai. Ja de hálde, ja de ain ahte. Ja lohká Elláhkku, muhto seammás son orru ija. Na mun logan, vuoi ba buorre. Gal dat lea buorre go vuoimat dat leat miikkun. Ja son dat gal orru ija. Ja dat dal Elláhkku. Na mun logan, muital dal muitalusa. Maŋŋá lávejedje muitalit muitalusaid dalle. Elláhkku lohká, muhto son dat gal sáhttá muitalit dalle midjiide. Na maid, na dal lohká ahte son muitala iežas go son lei nu buohcci. Ja son šattai hui heitot. Na šattai dieinna lágiin ahte son ii lean dan máilmmi olmmoš balljo. Na dal lohká, de son oaidná, dat lea ain nu heitot buohcci, dego vuolgimin livččii dáppe máilmmis. De son oaidná, viellja boahtá, lei 5-jahkásaš go jámii, gahčai áidte váris čorvošii, lávejedje njuorus dalle čorvviid bidjat ja gahčai ja manai čađa čalmmi ja dohko sisa. Ja de oaččui vuoiŋŋašbetennelse ja dat ii eallán, dalle ii lean doaktárat, dat jámii. Na dal muitalii ge dohko, ba boahtá viellja. Lohká, vuolgge mielde. Son lea boahtán du viežžat. Ja mun lean boahtán viežžat, lohká son. Na son dat gal vuolgá. Na, na dat gal sihtá ja lohká dat ii galgga bisánit, ahte galgá beare čuovvut su. Soai mannaba vuos dakkár govda luoddaráigge. Ja de earrána eret dan stuorra luottas. Ja son vulggii. Ja de neavvui su, son ii galgga guldalit maidege maid gullá, beare čuovvut su. Na son, na son de, de soai earráneigga dan baskkes geaidnoráigge, dat lei go bálggis. Lohká galgá čuovvut su, iige guldalit maidege. Na, na gal son dal gal gullá go huiket ja luibmet olbmot. Ja dat ii suova bisánit, dat čuorvu ain boađe. Son ain vuolgá, muhto gal dal son gullá gal, gal dat juo garrudit dat olbmot ja luibmet. Ja son dal oaidná dan báđi, stuorra báđi. Ja doppe olbmooaivvit doppe ja go garrudit go deike galge šaddat. No ja son bisánii ja son dan dovdá jienaid olbmuid. Ja dat viellja čuorvu su, dat soai mat bođiiga ráidalassii, dat soai goargŋuba, iige suova dat go geahččat. Ja dat gal oaidnán dan dajahusahilbma. No ja de lohká dat gal čuovvut su mielde, na de gal čuovvu juo. Vulggii dohko maŋŋái ja de bođiiga portii. Na su viellja gal čuorvu, boađe maŋis. Ii son bisánii de. Ja son dore ii de gurut beal garvá, uksa beallái. Na son guovlalii sisa, son oinnii: Vuoi issoras, dáppe suohtastalle, vilges biktasiid siste doppe. Na su viellja gal manai, su sevii boahtit, son jorgalii das, son bisánii, dollii kármii gitta. Ja jus son livččii, logai, jus son livččii lávken siskkobeallái, son ii livčče dán máilmmis šat, son livččii de mannan dohko. Na ja oinnii dan ahte su viellja manai dohko Jesusa lusa. Nu suohtastalle ja nu suohtas doppe ja čuovga, visot vilges biktasiid siste. Na dál de gal oaidnán både dan helveha ja dál lea oaidnán almmiriikka. Dál lea goappaš beliid oaidnán. Ja munnje manai nu issorassan, mun álgen čierrut. De lohká Elle-áhkku: Vulgo olggos váccašit tuvrra. Moai vácciime, buolaš, nu ahte moai vácciime, láidii mu. Ja mun čierun. Ja de oainnát go de bođiime sisa, de mun gal nohkken dego. Elle-áhkku lei ja. Ja de mun jearan dain Elle-áhku olbmuin, Elle-áhku áhkkubiin: Lea go Elle-áhkku muitalan didjiide maid lei oaidnán? Na dat gal ii leat muitalan. Na dat lohket: Manne son dat ii leat muitalan? Ja munnje lea muitalan dien, ja munnje lea bisánan nu čiekŋalit ahte mun in vajálduhte dan. Nu ja lohket sii fertejit báddái váldit go mun muitalan. Ja muhto dat eai leat šaddan gal. Muhto dál gal ožžot dieđusge, jus gehččet dan juovlakaleandara. De dat gullet dan. De dat beasai oaidnit goappašagaid, ja mun sávan ahte dat olbmot váldet Jesusa vuostá. Dan Jesusa bokte mii boahtit almmiriikii. Juohke geardde. Ipmila lusa beassá, Jesusa váldet vuostá. Ja de beassá seammá ládje go unna bártnáš manai juo albmái, manai čohkkedii Jesusa báldii suohtastallat. De dat de besset dan muosáhit, dan gal. Ja dan mun sávan buohkaide, ahte váldet Jesusa vuostá dan bále go lea vel áigi. Dat lea olbmos ain ráhkkananáigi maid. Ja go buohcá olmmoš, dalle beassá ráhkkanit, muhtumat mannet nu fáhkkestaga. Nu ja dan gullen, min eadni lávii lohkat fáhkkajápmima, galgá rohkadallat ahte ii ge fáhkka goit olmmoš mana. Ja lea okta áigi, ráhkkananáigi maid. Nu ja ii galggaše vuordit dassá go álgá olmmoš buohcat, galgá váldit Jesusa vuostá ovdal. Dainna go dat lea oskku soahti ja dávddain soahti, dat lea guokte soađi. Ja bahávuoigŋa lea nu garas, it don dal dál gal vuos váldde. De massá, muittán iežan, de massá ieža olbmáid maid. Muhto dat lea bahávuoigŋa mii savkkuha dan. Ii goit masse, easka vuoitá dat. Juo, ja mun sávan ahte váldet Jesusa vuostá olbmot dan bále go lea áigi. Juo. Ja sotnabeaiskuvlii doaimmahit mánáid. Dainna go sotnabeaiskuvla lea hui dehálaš. Dalle go mánát leat unnit, dalle váldet vuostá ja muitet dan. Nu go lea munnje, mii geat sotnabeaiskuvlla leat váldán, dat lea bisánan muitui. Na. Ja de in dieđe šat dien birra gal. Mun gal ferten duon lávlus: Go mu eallin nohká dáp, in šat maid doaimmat mun, muđui luhtte vuoiŋŋas dan, divt mu álo vádjolit duinna. Amen, Jesusa nammii.